Leleksyon i arive, vot pour Alexia. Bon apremidi tou dimoun. Hey, thanks a lot. Nou remersi zot ki'n deplase pour vin ekout nou. Nou en nouvo parti, alor nou remersi zot bokou, bann ki'n fer zefor. Nou ti a kontan pran sa lokazyon pour nou dir la byenveni en group televizyon. Zot sorti an Frans, alor nou va souhaiter la bienvenue à deux messieurs qui viennent de la France. C'est une chaîne télévisée et ils vont enregistrer ce qu'elle va dire. Apre nou pran sa loportinite osi pour nou mazin en pe bann dimoun ki'n mor an Frans. Zot osi zot pe fer en struggle, alor nou pou pran en minit pour nou montre nou konsyans ki sa levennman in arive. Nou a pran en minit silans, silvouple. Mersi, nou a konmanse. Parey mon prezantater in dir, mon apel Flory, mon konn sistenm mannyer in fer pour penaliz mwan. Dan mon louvraz, kot mon ti travay, mon ti travay Air Seychelles, mon ti en dimoun ki ti annan en kantite keksoz pour dir letan en keksoz i mal. Mon ti premye pour vin devan, pour montre letan mon enterese. I ti mon lanmour pour mon louvraz e pour mon lakonpannyen aeryen ki ti fer mwan koze. Letan mon ti dir, mon pa apresye sa, konman en travayer dan sa lakonpannyen, mon ti anvi son dibyen, mon pa ti anvi son maler. Me selman ou napa drwa. Letan ou war msye entel, li pe ganny preferans, letan ou war msye entel, i pran larzan Leta, larzan lakonpannyen i depanse, ou annan lopinyon lo la, ou napa drwa. Sa bann keksoz, i en sistenm ki enkilke dan parti inik, ki dir ou napa drwa annan en lopinyon. Zot enslave ou lespri pour fer ou krwar ki ou depandan lo zot pour tou keksoz. Zot in pous mwan Air Seychelles, i OK, mon kontinyen travay, mon kontinyen earn mon saler akoz mon bezwen viv, mon bezwen manze, mon lavi pa'n fini avek Air Seychelles. Sa i vedir letan ou lespri i ouver, ou dir sa ou annan pour dir, ou bouz devan apre, ou kontinyen bouze, ou kontinyen evolye, keksoz pa fini letan ou ganny viktimize, okontrer prezan ki fer ou pli determinen pour ou kapab kontinyen koz pour lezot, pour bann ki pa kapab, apre pour kontinyen met sa bann keksoz ki ou pe pas ladan devan pour dimoun kapab aprann. Mwan mon fek join Alexia, i en nouvo parti parey mon'n dir. Nou tou ki la, ki pe siport li, fek join li. Nou tou dan lepase, nou'n sers pour en keksoz dan lo kote platform politik pour nou afilye nou lekor. La mwan ozordi mon pe afilye mon lekor avek Alexia, akoz mon krwar ki sa madanm i en madanm ki serye. Sa madanm letan in donn ou son parol, sanmenm, si i dir ou i kapab, i kapab. I pa pe vin manti ek zot, i napa letan vin manti ek zot li. Sa madanm in travay en kantite letan an kour. In lager en kantite lager pour defann nou Konstitisyon. Nou Konstitisyon i donn nou nou drwa dan nou pei. Sa madanm in lager, in anmenn Prezidan an kour plizyer fwa lo bann pwen legal. I pa kapab kontinyen fer sa an kour, akoz menm lakour prezan zot in toultan enfiltre, zot in toultan dir ki mannyer keksoz pou ganny fer, me selman la prezan zot in, zot servi sa pour pran nou rights away. Letan en lalwa pase dan Lasanble pour serten keksoz, en pti kou i fer. Selman keksoz ki bezwen sanze, ki enportan, ki zot bezwen diskite dan Lasanble, zot napa letan. Me selman pour fer pour Parti Lepep, zot annan letan pour pas lalwa en pti kou, san diskisyon, san nanryen, zot pase, i ale. Be sa madanm prezan, i bezwen lo plan nasyonal pour li defann drwa Seselwa. Konman en madanm, nou ki annan manman, nou ki manman ki annan zanfan, nou bezwen defann nou zanfan parfwa. Sa madanm in ariv en staz prezan kot i santi ki son bann fellow sitwayen, zot drwa pe ganny pran avek zot, e kantite dimoun pa konnen. Nou Konstitisyon, nou pa kapab war li okenn par, napa okenn liv ki pibliye, zot pa edik dimoun ki savedir Konstitisyon. Konstitisyon i dikte ki mannyer nou viv dan nou pei. E si nou les zot sanz sa toultan, sa keksoz bazik ki donn nou drwa, lakaz, lasante, tou sa bann drwa ki ou gannyen, ki nou tou nou gannyen lo kote Seselwa, i nou drwa pour nou ganny lakaz. I ekri dan Konstitisyon. Pa SPPF ki fer sa. Pa li ki donnen sa. Nou Konstitisyon i dir ki nou bezwen gannyen sa bann keksoz. Alor sa madanm, i nepli kapab lager an kour prezan. In bezwen anmenn li nasyonal. Prezan in vin la pour eksplik zot lekel li, bann ki pa konn li, pour eksplik zot kisisa ki i kapab fer. E parey mon'n dir zot, konman mon'n konmanse, letan in dir zot i kapab fer, i kapab fer. I pa en keksoz ki pe vin fer krwar. Sa madanm i annan tou son kapabilite pour vin sanze sa bann keksoz reelman, pa bezwen fer en pti plan dan kwen pe krwar kekfwa en zour. I dir zot sa bann keksoz i kapab sanze pour zot. I krwar ladan, e sa i son louvraz ki in fer, in sanz, i annan en krwayans, in met son lekor devan, in defann nou Konstitisyon par lalwa. La prezan i la, lo en lanpler nasyonal. I donn dimoun en swa lo kote lopozisyon. I donn nou en lider, pour mwan, i donn mwan en lider ki mon kapab krwar ladan. En dimoun ki mwan, mon kapab donn li mon konfyans pour li delivre nou kot nou ete, pour nou ganny en vre sistenm demokratik. Dimoun i asize i get fim. Nou tou nou get fim Ameriken isi. Nou war ki savedir lademokrasi. Non? Zot koz lo la ladan. Freedom of speech, freedom of sa, freedom of sa, freedom of sa. Zot pa oule Sesel sa zot? Zot pa oule freedom, zot pa oule zis get fim? En? Zot war en zenn, i annan li son flat, i rent son flat. En? Kantite nou la ki kapab rent nou flat? Pa kapab. Napa larzan dan pos pour rent flat. Nou bezwen kontinyen reste kot manman. Nou bezwen kontinyen viv dan lakaz lanmenm. Nou napa en plan pour nou bouz devan. Sa bann fim ki nou gete, pa war en young person i evolye? I evolye dan son lavi. Ozordi i annan li, i konmans en pti louvraz. I annan son larzan. I annan sistenm an plas pour li ganny en loan. Bann housing schemes, bann keksoz ki nou war dan fim. The person i ganny li en flat. Apre i evolye, i aste li en lakaz. I annan evolisyon pour zenn. Letan nou get fim, i konmans zenn, apre ou war li pli vye, i annan biznes, i annan whatever. I annan li en plan, i annan keksoz la pour siport li, pour kapab fer pouse son plan. Li, li tousel, li, li tousel dan son kwen. I anvi tousala. Be si ou pa donn li lenstriman, ki mannyer i pou fer pour li bouze? Nenport ki i fer. I kapab en artis, kekfwa i fer po, kekfwa i en painter, kekfwa i en santer, kekfwa i en avoka, kekfwa i en dokter. No matter ki louvraz ki en dimoun i fer, ou bezwen donn li bann sipor lo kote nasyonal konman en gouvernman. Ou bezwen etabli bann sistenm an plas pour siport ou dimoun letan i anvi fer keksoz, pa akoz son parti politik, pa akoz i rouz, akoz i tel kouler. Letan en gouvernman i vin an plas, i bezwen ed tou dimoun. Letan mon dir ed, ed pa fini si se pour lakaz. Parski tou nou bezwen koz lo la, lakaz, later. Ed i letan ou ganny en pwisans, i ganny donnen, met dan ou lanmen. I donn ou pouvwar pour ou sanz keksoz. Sa i ed. Akoz avek sa, letan ou'n gannyen, personn pa kapab pran ek ou. La mon pe koz osi lo ledikasyon, sistenm ledikasyon. Ozordi nou annan en kantite zenn pe kit lekol. I annan en kantite zenn ki pe tonm dan drog. I annan en kantite keksoz nou zenn. Mwan mon leker i fermal letan mon get en zenn ki fek fini lekol. I napa en plan. I napa en plan. I pa konnen ki i pou fer. I annan marmay ki'n lekol, mwan mon'n koz ek en fiy, mon'n anploy en fiy. I'n al lekol Art and Design. Pa lekol ki i ti oule, me i ti bezwen al lekol, akoz son fanmir in dir li al lekol. Letan mon koz avek sa madanm, i dir mwan i fek fini travay, i pe vin rod en part-time. Mon demann li, be akoz ou pa al travay dan sa field ou'n lekol? Akoz ou pa al travay dan sa field? I dir mwan, be kwa sa field? I lekol, en? I dir mwan, be sa field, ki louvraz sa? Art and Design. I dir mwan, be ki bann louvraz ki mon kapab fer? Pou mon dir ou al dan en biro, ou si afilye ou lekol, be napa en sit, napa en dimoun pour dir sa manmzel ki mannyer i pou fer. Napa en dimoun ki donn sa loportinite, aranz bann plas travay pour li, pour li kapab pran sa ledikasyon ki i'n gannyen, fer li vin pour li, pour li kapab bouz devan avek. I napa en plan zis pour li. Zot dir sa dimoun in al lekol, i vin en nimero lo en papye, nou'n anvoy tan marmay dan higher education, apre i demerd li, i pas, i pa pas, zot anvoy lekol. But that's not how it works. Ou bezwen kree en adilt ki kapab, no matter ki son nivo entelektyel lo kote lespri, ou bezwen kree en dimoun ki demen dan nou sosyete i kapab, i annan responsabilite, i kapab think. Be sa bann zenn ki nou bezwen prodwi. Konmela i annan zenn pa konn ekri, Kreol zot pa konn ekri. I annan pa konn ekri Kreol, ou donn en dimoun en form an Angle, ou dir li ekri, i dir ou, "Madanm, mon pa kapab ranpli." Mon met an Kreol, mon dir ekri, i dir mwan i pa kapab. E i en dezapwentman letan nou zenn pa kapab lir ek ekri. En zenn pa kapab lir dan en sosyete, i en dezapwentman. Letan i fer li 12 an lekol, i en dezapwentman ki pe fer lekol. Mon pa dir li vin dokter, be selman. Sa bann keksoz, nou tou nou komant lo la. Nou tou nou dir problenm la, problenm la, problenm i go on, i annan ledikasyon, i annan lasante dimoun, dokiman tourn tou lazournen. Sa bann keksoz. A nou bezwen ale pou nou tourn. Nou bezwen pran nou vot ki nou annan, nou drwa ki nou annan, nou sanze sa keksoz. Nou gannyen larepons. E mwan pou mwan Alexia pou donn mwan sa larepons akoz sa fanm, zot dir koumsa zanmen i'n vin prezidan, i napa leksperyans politik, se pa kisisa. Sa louvraz prezidan, napa lekol pou lekol la prezidan. Napa lekol prezidan. Sa madanm i vin ek son konesans entelektyel e i pou vin dan en biro, parey la dan son biro i travay dir pou fer keksoz arive, i al ankour, i reprezant dimoun. I pou vin prezidan, i pou fer son louvraz prezidan. I pa bezwen lekol pou vin prezidan. James Michel pa ti lekol prezidan, me i'n vin prezidan li. Savedir aprezan, savedir aprezan mon pou entrodwir Jonathan. Nou the next person ki pou koze pou nou, i ava entrodwir son lekor, i ava eksplike. I donn mwan en gran plezir pou mwan asosye mwan avek en dimoun ki annan sitan gran lentegrite parey Alexia. Sa ki mon annan pou koz lo la ozordi, Flory in deza tous en pe lo la, mon pa pou al dan tro gran detay, akoz mwan, mwan osi mon konsernen avek ledikasyon nou zanfan, avek nou sistenm ledikasyon. E konman en dimoun ki travay dan Minister Ledikasyon, mon krwar mon byen plase pou mwan koz lo la. Problenm dan nou ledikasyon, parey Flory in deza dir, se ki apre 13 an dan lekol, zanfan i konmans lekol dan lakres, i fer 2 an lakres, i fer 6 an primer, i fer 5 an segonder, i still pa konn ekrir koko. Me ki nou'n fer? Kote nou'n al mal? E nou'n al mal akoz dan ledikasyon Sesel, de pli an pli nou war ki nou nepli annan Seselwa ki pe ansenny nou zanfan. Nou zanfan pe ganny ansennyen par ansenyan etranze. Oli nou bann teachers Seselwa? Oli zot sa miss ki ti fer mwan lekol, ki ti fer mwan repete kan mon pa ti konn en keksoz? Ozordi, zanfan konnen, pa konnen, demerd ou, ou monte, ou kontinyen monte, ziska ler ou ariv pos segonder. E ki nou'n fer? Olye fer zanfan aprann etidye, nou fer leson vin pli fasil posib, senplifye tou keksoz, akoz nou krwar dan kantite rather than dan kalite. Sa i fer ki ozordi kan ou antre dan travay, ou war poudir nou zanfan, nou zenn pa pe kapab tenir, akoz i tro for pou zot si zot pa'n aprann sa zot. Nou pli gran konsern se ki nou napa teachers dan Sesel. Bann teachers ki kalifye, teachers Seselwa, i prefere kite dan Minister Ledikasyon. I marye, i annan li, son madanm, son msye, kat zanfan. Gouvernman i pey tiket pou zot tou, pou zot vin Sesel pou vin travay. I pey lakaz pou zot. I annan ki dir nou poudir sa lakaz ki'n donn li i tro pti, akoz li i bezwen study room dan son lakaz. Se li kot i sorti laba, i ti annan study room. Oke? Alafen lannen, tou le lannen, gouvernman i pey pasaz ankor pou zot tou le sis al vakans dan zot pei, apre pou zot retournen ankor. Sa larzan nou devret pe envestir dan nou ansenyan Seselwa. Si nou pe ganny konze aletranze lafen lannen, donn li enn. En etidyan sorti etidye aletranze, en returning graduate parey i apele. I retournen, i vini, i napa en landrwa reste li. Pe reste kot manman, kot papa laba. Me sa etranze ki vini, i ganny en gran lakaz deluxe peye pour li. Wi, pour son fanmir an antye. Si nou envestir sa larzan ki nou pe depanse avek sa enn fanmir etranze dan en Seselwa ki retournen, ki sorti etidye, nou ed li pour li ganny son prop lakaz, ki i ava pey en loan. Taler Msye Fonseka pou eksplik nou ki mannyer nou pou fer pour nou ed li pour li ganny sa loan. Mon pa pou koz lo la. Me si nou ed li pour li ganny en lakaz pour li menm, ki i pey son loan, ki i santi li fyer poudir in travay, in etidye, in vini, i pe reste dan son lakaz. I pa pe reste kot manman, kot papa. Li ganny peye 50 000 roupi par an li, zis pour li pran sa etidyan pour montre en travay. Me ki'n arive avek nou technical school ki ti montre nou zanfan travay? Nou'n pran li, nou'n zet li deryer laba. Prezan pour nou pey sa bann dimoun 50 000 roupi toulezan, zis pour montre en marmay travay 2 zour par semenn? Tousala i bann keksoz ki mwan avek Alexia nou'n asize, nou'n diskit lo la, e nou'n dakor ki sa bezwen sanze sa osi. Nou pa pe kapab kontinyen avek sa koumsa. Nou bezwen envestir dan nou zanfan, dan nou dimoun, ki lavenir nou pei. Donn nou teachers en bon package ki pou ankouraz zot reste dan zot louvraz, dan ledikasyon, e ansenny nou zanfan, pour ki nou zanfan demen i kapab pran zot plas dan sosyete, dan lemonn travay, konman bann zanfan ase edike ki konnen ki zot pe fer avek zot lavi. Flory in koz en bon pe lo la, lo drog, eksetera. I ti desir mon leker konman en Seselwa, konman en manman, konman en granmanman, kan en zenn laz 16 an ti asiz devan mwan, get mwan dan mon blan lizye, e ti dir avek mwan, "Miss, nou en zenerasyon perdi nou." Mon pa ti tro konpran ki ti pe esey dir mwan. Mon dir li, "Mon boy, repet ankor, ki ou pe esey dir mwan la?" I dir mwan poudir li depi dan P6 lo drog li. Dan lakour tou dimoun ti pran drog. Alors li osi in tonm ladan. I ti en zanfan ki ti ase kapab fer byen dan son ledikasyon, me ki malerezman ti'n fini tonm ladan, e ozordi i santi li ki en zenerasyon perdi. E ler mon gete, mon konstate ki i pa li tousel. I ankor annan en kantite zanfan parey li ki nou pou bezwen travay avek, ki nou pou bezwen sove. Tir zot kot zot ete laba dan sa sak perdi, met zot dan sak trouve, montre zot en direksyon kot zot kapab ale dan zot lavi, e ed zot dan sa semen, pour ki zot vin zot osi bann sitwayen respektab ki kapab pran zot plas dan zot sosyete, pa konman bann pti Seselwa ordiner, me konman en Seselwa. I kler sa pour nou? Wi. Akoz nou'n tro ganny dir, mwan sa i anraz mwan ler mon tann zot dir bann pti Seselwa ordiner. Be lekel zot sa bann gran Seselwa ekstraordiner? Ki zot ete zot? Lekel zot? Ki zot ete plis ki mwan? Ki zot ete zot plis ki mwan? Mon'n ne Sesel, mon'n grandi Sesel, mon'n travay Sesel. Kisa ki fer zot plis ki mwan? Mon manman Seselwa, mon papa Seselwa, mon granmanman Seselwa, mon granpapa Seselwa. Dir zot! Plis ki mwan menm? Foutou! Dir zot! Bann pti dimoun, bann pti Seselwa ordiner. En gro fanm parey mwan, en pti Seselwa mwan? Eski mon get pti? Non! La, mon lagel tou i gran menm. Annou retourn lo en keksoz byen serye. Dan nou sanson, enn nou sanson, si zot in ekout byen, in dir dan Beau Vallon laba, koksis in monte. Boulet dan latet. Mon dir zot en pti bout lo zistwar koksis. Mon pa konn bokou, me mon ti a kontan dimoun Beau Vallon, sirtou bann dimoun konsernen, i ekout byen. Me avan mon dir zot sa ki mon annan pour mon dir, mon pou dir avek lepep, ek son larme, avek son lapolis, son whoever ki annan laba. Mon'n fini fer mon testaman, mon'n sinyen, mon annan de dimoun ki'n temwanny li, ki dan safe dan landrwa par la, an ka mwan osi mon disparet, an ka mwan osi mon ganny boulet dan mon latet. Sa gouvernman o pouvwar ki konnen ki'n arive avek sa zafer koksis. Akoz mon pa pou kapab nonm son non, me i konnen li lekel li, si i pe ekout mwan. En dimoun ti dir avek mwan, Jane Rat, pour dir i ti dan larme, i ti ganny pouse dan larme, ki zot in demann li pour li rann tou son zarm ki i ti annan avek li. I pou rann tou, me son enn personnel, son revolver, i pa pou rann. Akoz dir sa, sa bann dimoun ki'n touye, pa pe koule son lanmen. Sa ki ti dir mwan. Bon, dir zot vin avek mwan, vin demann mwan lekel, mon a dir zot. Mersi bokou. Bon apremidi bann zabitan Nor Mahé, espesyalman bann zabitan Beau Vallon. En gran plezir ozordi mon vin adres zot lo parti Msye Michel. Akoz ki Msye Michel pa le sorti o pouvwar? Akoz ki son bann dimoun ki obor li i pe lalit pour zot kapab reste o pouvwar? En rezon se akoz zot voras pouvwar. Zot anvi enpoz zot bann lalwa diktatir lo nou, zot parey bann tiran ki enpoz zot drwa lo nou. Lot rezon, zot oule zis zot gannyen. I annan zot bann CEO ki fer kat, sis pos. Larzan i zis pour zot. Zot pa le donn lot dimoun en plas travay dan gouvernman, apre vin dir zot travay pour lepep Seselwa. Ozordi, lo radyo mon tann li dir pe vin mont avek en progranm pour tou Seselwa. Me Michel la depi 30 an, akoz pa ti fer progranm pour Seselwa? Ki la ozordi ou vin donn nou en progranm? Tou le 5 an pour li donn nou en progranm? Gard progranm pour li, nou pa le progranm nou. I en gran plezir pour mwan vin koz lo zafer lakaz dan Sesel. Dan Sesel, i annan dimoun ki pe pey lakaz, i annan plis ki 15 an. I annan menm dimoun ki'n vin kot mwan, fer mwan fer let pour anvoy kot Housing pour rann zot zot larzan, akoz zot nepli annan pasyans pour espere pour zot ganny lakaz. Bann ki'n nabou ganny lakaz, bann ki'n konn flate sa. Si ou dan brans, ou pou pase, ou semen i ouver. Si ou anba pye, ou pou reste ater. Sa gouvernman Michel sa. Mon ti a kontan dir, nou dan parti Lazistis Sosyal, nou ti a kontan ki sa komite ki forme dan distrik pour donn dimoun lakaz, ki nou pou fer avek? Nou pou aboli. Akoz sa komite ki forme dan distrik pour donn dimoun lakaz la, i zis parey en paspor sa, i swazir ki de kote ou ete. Si ou pa ek zot la, ou pou espere. I annan dimoun ki'n ganny letan mor, pa ganny lakaz. Mon konn dimoun ki pake i deor depi Desanm, pe esper lakaz. I annan dimoun ki dan sa distrik, i annan dimoun dan lezot distrik ki'n vin war mwan. Mon travay Victoria House, mon biro i laba, mon fer let pour zot. E i annan dimoun ki'n bezwen pran zot zanfan, met kot lezot dimoun. Zot reste lotbor. Ki zot vin dir nou apre? Nou pe etablir en lafanmir solid. Ler nou piti reste en bor, zour nou al lotbor, nou pe fer lafanmir solid. Be fanmir solid pa vin koumsa. En fanmir solid, fodre sa manman, sa papa, i pe reste ansanm ek son zanfan, pour li kapab edik son zanfan, pour li kapab la pour son zanfan, pour li donn son zanfan sa sipor ki i bezwen. Mon demann Parti Lepep pour li dir nou kalite kriter i servi pour li donn dimoun en lakaz. Nou pe dir li, dir nou kalite kriter ki annan dan sa pei pour dimoun ganny en lakaz. Zabitan Beau Vallon, ki nou dir? Aboli sa komite ki dan distrik, ki swazir, ki fer lapreferans. Dan Beau Vallon, i annan dimoun ki ankor pe dormi par grap. I annan menm ki dormi dan salon. Mon ti a kontan sa bann dimoun i ganny asiste, silvouple. Donn sa bann dimoun en lakaz pour kapab fer elve zot zanfan an fanmir. Mersi bokou. Bonn apremidi zot tou. Mon pa en kozer piblik, me selman sa sitiyasyon in fors mwan mont la pour vin dir sa. Closer, closer. Premyerman, avan mon konmanse, mon apel Monique Hermitte. E mon anvi eksprim nou solidarite anver sa latak yer ki'n arive an Frans, akoz lemonn pe ganny menase. Pour konmanse, mon bezwen pti not akoz anka mon bliye ki mon pou dir. Mon'n toultan siporte lopozisyon. Pandan 38 an, mon'n toultan kontinyen siport lopozisyon. Me mon'n deside la pour sorti pour zwenn parti Madanm Amesbury. Akoz mon krwar i sa madanm ki pou kapab fer sa sanzman Sesel ki nou pe rode. I annan lopozisyon. Sa eleksyon Sesel, mon ti a kontan zot ekout mwan byen, byen atantivman. Sa eleksyon Sesel ki pe al pran plas le 5 Desanm 2015 i ekstrememan enportan. Akoz i pa zis en eleksyon pour nou elekte prezidan. Sa eleksyon i pour redefinir lopozisyon dan Sesel e an menm tan reorganiz li. Landscape politik isi dan Sesel in sanze, mon frer ek ser, e in sanz pour touzour. Avek en elektora ki pli matir, pli brav, pli vokal, pare pour anmenn zot konsern e soufrans a latansyon piblik, e a en nivo kot politisyen pa kapab inyore. Legzanp, Cap Ternay, kot nou'n kapab fer li arete son proze pour atak Cap Ternay pour fer devlopman dan lotel avek. Ankor, sitiyasyon politik dan Sesel in oblize sanze, akoz siporter in mekontan e dezapwente avek zot bann lider respektif. Parey bokou, bokou nou, enkli mwan menm, in sanze, akoz pa'n zanmen kapab deliver sa nimero oubyen kantite ki permet tir Sesel ek Seselwa dan sa trou lanfer. Hey, come on, closer. Zot pa'n lager sa konba ki zot in devret lager. Pa'n lager sa konba ki nou devret lager. Zot pa'n zanmen fer sa ki neseser pour counter Gappy, ki toultan asiste parti SPPF, Parti Lepep pour ganny eleksyon. E mwan menm dir, Gappy in fer SPPF in ranport eleksyon menm avan eleksyon pran plas. Msye Michel in dir lopozisyon i fragmante. Nou lopozisyon nou pa fragmante. Sa ki nou efektivman bezwen fer, se reorganize pour kapab fer fas avek realite dan nou pei ozordi. Mwan en novis lo lasenn. Pa problenm. Me mon lizye touzour byen kler, pe regard sa ki pe pase. Teknikalite dan eleksyon ki'n ganny prezante e forseman ganny aksepte par bann parti politik, i deza ranpli avek magouy. Nimero 1, se sa rezis voter. Popilasyon Seselwa i 90,000, e ladan 70,000 ki annan drwa vote. Sa i ridikil akoz i pa statistikman posib. I pa posib statistikman pour nou annan 70,000 dimoun ki kapab vote lo en popilasyon 90,000. I deza magouy. Yes! Se menm sa rezon pour tou Gappy i ganny garde la. Nimero 2, se ki pozisyon elektoral Perseverance i reste touzour, popilasyon Perseverance, zot pozisyon i reste touzour fraudulent. Se akoz i volatil, Felisitasyon Msye Gappy ek bann politisyen ki pandan 5 an fer a well done job. E la nou pou fer sir ki sa bann kestyon pou bezwen sanze. Lalis voter pou ganny netwaye 2 zour avan eleksyon. Laugh out loud. So, give me a break. Sa de 111, they're still on there. They're still on there, the two dead, 100. Hold on. Hold on, 111. Annou lalis sa de 111 an ankor la. Anse, ou war zot dan bwat vote, pa pou kay war la ti manson la dan bwat vote. Jesus! Nou ki pe debout ozordi konman nouvo parti, vini to take up the challenge. We are going to take up the challenge. Wi, napa politisyen parmi nou. Nou tou la, nou bann biznismenn nou. Nou pasyone. Me nou pou reisi akoz nou ganny motive and driven by our hearts. Yes! Yes! Sa, Alexia ki donn nou sa. E sa i for. Yeah, mama! Nou, kan nou konpare nou avek politik ou a driven by their agendas. Nou napa agendas, nou napa agendas, nou vin siport sa madanm kot i kapab. Nou la ozordi avan eleksyon, nou pou la demen apre sa eleksyon. Get used to it and let's move on! Bye bye, pour 38 an. Nou pa pou blofis. Nou pa pou blofis, non. Pour 38 an, mon dan lopozisyon, mwan. Zanmen, zanmen mon'n deza dan en tim fanm anraze parey sa tim ki la. Sa bann madanm enkrwayab, ou pa konnen ki kalite lenerzi zot annan, ki kalite 7 Up zot bwar, ouswa koman i apele, drink ki zot bwar, ki donn zot lenerzi la. Red Bull, Red Bull, la. Mon pa konnen ki zot bwar, me selman Blue Bull. Sa bann fanm isi, e selman sa bann dimoun, mon annan enn la ki pou DJ Swisel, me pouvwar pou donn li sa knockout. Ki zanmen li a gannyen, sa knockout, en right uppercut, e ki fanm. E parey nou dir an kreol, en kalot anver pou bez li ater. Parey mon dir zot, 38 an. 38 an mon konmans lasas pou tir sa parti. Mon napa en mo pou dekrir sa parti akoz tou sa ki fer sa sistenm antye. Par kont, kanmenm i annan enn de dimoun ki annan bon karakter ladan, me o moman ki zot vin dan sa parti, zot personalite sanze. E parmi SPUP, SPPF, Lepep, toultan, endividyelman, mon koz ek plizyer zot lo plizyer size. E ler mon koz ek zot enn koumsa, zot tou zot dakor sa ki mon dir nou devret fer pour nou pei. Apre mon dir zot be ki mannyer ou pa kapab pran sa lide, anvoy li kout fil. Mon zanmi, nou pa pou kapab koze akoz nou pou perdi nou plas travay. Savedir nou pei in ganny dirize pour 38 an ek en sistenm ki zanmen in les dimoun pans pour zot prop lekor, fer desizyon dapre zot pansman, akoz zot desizyon i bezwen desizyon sa sistenm ki gouvern zot. E sa i realite. Petet zot in lir detrwa mon bann lartik resaman dan Today, mon ti pe ekrir tou le Mardi en kolonn. E sa kantite dimoun Lepep ki telefonn mwan sekretman, i dir mwan, "Bonzour, mon dakor totalman sa ki ou pe dir, mannyer ou pe fer ou bann argiman, e sanmenm sa ki nou bezwen pour fer Sesel al devan." Mon aret demann zot akoz zot pa sorti. Mon aret demann zot akoz mon konnen sa lafreyer ki zot annan. Zot zis pa kapab sorti ladan. Gran mersi ozordi, nou'n war Ton Pat. Ton Pat in konmans kas sa later rouz anba sa gro ros. E finalman, apre le 6, sa gro ros pe ganny met ater. Me mon dir mon osi, mon dir mon osi, lafreyer kwa? Laliberte kwa? Napa en dimoun ki kapab donn ou ou laliberte. Mwan mon pa kapab fer sa, misye pa kapab fer sa, personn pa kapab donn ou ou laliberte. Non, mon ser. Se ou ki bezwen pran ou laliberte. Ou laliberte i ou menm. Zot tou zot annan zot laliberte si ou pare pour pran li e pour reklanm li, pa al kot li pour demann li ou laliberte ki ou drwa, ou drwa ki ou devret annan e ou bezwen krwar ladan ki ou laliberte ou ki pran, pa personn ki donn ou sa. Dan bwat vote, pour fer li kler, dan bwat vote, ou pou donn li sa knockout. Me ou pou bez li knockout, mon ser, me selman ou laliberte, les mwan eksplik ou en pti gin. Ale laba, les mwan eksplik ou en pti gin ou laliberte. Ou laliberte, ler ou al Unity House par egzanp, ou bezwen ranpli en form. Ler ou al dan lofis, ou bezwen servis. Sa dimoun deryer sa desk la, i devret servi ou. I pa devret dir ou, konmela si ou al en apwentman dan biro gouvernman, i dir ou vin 10er. Ler ou ariv laba, ou pou war en douzenn dimoun ki'n vin 10er. I pa fer ka pour dir ou vin en 10er, en 10er10, en 10er15, en 10er20. I dir ou tousala akoz i pe maltret ou, i pa pe konpran ou drwa. E ou bezwen reklanm sa drwa, dir zot proteste ek sa servis ki ou devret gannyen. E menm parey, en lakaz, nou touzour lakaz, lakaz i pa en keksoz ki zot deside pour donn ou. Madanm Alexia pou dir ou, dan Konstitisyon, lakaz i en drwa fondamantal. Savedir ou devret ganny en lakaz. Me an menm tan, lakaz i vin ek responsabilite e ou bezwen dan lanplwa osi. Ozordi ki arive ek Sesel, nou konplent kantite ki dimoun pa le travay. Sa pa leka, akoz mwan mon rapel, mon rapel ler zis avan lendepandans, ler nou fek konmans fer erport, ti napa gran devlopman Sesel, ti napa gran tourizm, ziska nou ganny erport. E ti napa gran louvraz. Si ou pa travay dan gouvernman, ti napa bokou louvraz dan sa lepok. Zour sa devlopman i arive, Seselwa i konmans konstri erport. Ou konnen ki ler zot al travay? 4 er edmi bomaten, zot al travay ziska 5 er toulezour. Dimoun ti annan loptimizm dan pei. E sa loptimizm nou bezwen retourn sa dan Sesel. Me an menm tan, ler zot ti travay, sa ki zot ti gannyen ti apel pour zot. E dan 5 er diswar, touleswar, ou war bann dimoun, parey mon ti dimoun alepok, bann nou ti apel nou agogo, nou ti kapab ale pran en ti drink par isi dan Babou, akoz dimoun ti travay for, me an menm tan nou ti anmiz for. E sa, ti annan optimizm dan pei, ti napa politik, e akoz tou dimoun ti annan rev dan pei. Ozordi, Seselwa pa kapab reve, akoz i konnen son lekor i ganny kontrole. Okenn keksoz ki bezwen gannyen, i pa son prop rev. I bezwen al azenou devan en minis, devan en lofis, i bezwen dir, mon ekout sa, mon pa ekout, dan sistenm koumsa. E pour sa rezon, Seselwa i nepli kapab reve. E ler ou pa kapab reve, ou pa ni anvi leve dan bomaten pour al travay, apre ou dir Seselwa pa le travay. Seselwa nou bezwen redonn li son rev, redonn li sa rev ki si i anvi debourye, i pa pou bezwen al vwar okenn dimoun pour dir li ki mannyer i pou viv son lavi. E menm sa, ler ou ganny lakaz, i pa parey dan lepok lontan nou ti zwe kanet pran rann, pran net. Pran rann, savedir ler ou ganny, ou bezwen rann. Si ou annan ou lakaz, ou krwar nenport ler sa boug i kapab dir ou, ou pa pe ganny ou lakaz akoz ou pa'n dan son triko, ouswa ou pa'n al son miting. Sa i pa fer ou sekir dan ou prop landrwa. E ki mannyer la ou pou annan en rev pour ou zanfan, si ou menm ou, ou pe santi lafreyer dan ou lavi toulezour. E sanmenm sa bann lafreyer koumsa ki mon pe dir ou, ki ou devret dir ou lekor ki pa personn ki donn ou ou freedom. Ou freedom, se ou ki devret pran ou freedom dan ou lanmen e dir zot. E ler ou koz koumsa ek bann Lepep, ou konnen ki zot fer? Zot met zot lake dan zot fes, mon pe dir ou sa. So ou bezwen determinen, e sanmenm sa, nou annan dimoun determinen, e mon pe dir ou, ek sa bann madanm ki la, pa bezwen personn. Personn pa pou donn sa bann madanm en mil. Epi, sa moman, mon pou repas ankor ek madanm, akoz zot tou zot anvi koze la. Mersi pour sa. Thank you. Pour tyonbo sa bann minorite, bann dimoun ki mwen fortinen, dimoun ki tonm dan drog, pour ed zot sorti. Oli sistenm pour ed dimoun sorti? I annan kantite dimoun i sorti Sesel, i al Langleter. Mwan mon konn sistenm Langleter, mannyer i marse. I annan led sosyal. En kantite dimoun letan i al Langleter, zot napa en lakaz. Mon pe dir ou Seselwa ki al Langleter, ki al reste, zot napa lakaz. Gouvernman Angle i ed zot. I donn zot enn. Zot al lo dol, msye, wi, mon Bondye, dol. Apre letan dimoun i konmans ganny en pe, zot konmans travay, zot ganny leksperyans, zot sorti lo sa dol. Zot aste zot lakaz. Zot bouz devan. Mon pe dir zot ki la en legzanp en gouvernman ki annan en sistenm pour dimoun ki mwen fortinen. I pa menm i anvi asize li. I pa menm i anvi sise. I anvi devlope, sa i kit Sesel, i al laba. Akoz laba i ganny en loportinite pour li kapab grandi, pour li sanze. Akoz nou pa kapab annan sa Sesel? Akoz sa gouvernman ki vini, nou gouvernman ki nou pou vini, nou pou met bann sistenm an plas. Bann sistenm ki ed dimoun ki mwen fortinen pour kapab ganny en konmansman, pour zot konmans travay, pour zot met larzan a kote, pour zot menm zot aste lakaz. Ozordi ou bezwen mandyan pour lakaz. Napa sistenm, i pa kler. Fodre ou annan en afilyasyon ek Lepep. Apre ou gannyen. Sa fodre sorti dan gouvernman. Fodre napa sa, fodre annan klin sistenm, si nou ekri ek polisi ki dir ou ki i pou ed ou. Sa gouvernman devret met an plas. Mwen fortinen, i annan lezot dimoun, i annan sa ki sourd, i annan sa ki pa war kler. Lo kote sourd, i annan 600 sourd Sesel. I annan en sign language ki nou servi enternasyonal pour dimoun kominike. Nou bann sourd isi pa kapab kominike ek bann dimoun enternasyonal. Akoz zot pa konn li. Zot pa konn fer. Zot fer zot prop pour zot isi, annan en lorganizasyon ki travay dir pour ed zot, pour zot kapab konpran. But these children, letan zot ti zenn, akoz zot pa ganny sa loportinite, sa led pour form zot byen, akoz zot kapab zot, zot annan zot lespri. Si zot sourd, zot kapab vin prezidan. Fodre nou enspir nou dimoun, nenport ki dimoun andikape, si en zour ti en dever, si ti mizer, pour li aspire pour vin keksoz. Oli nou aspiration, oli nou growth? Akoz nou dir tou departou, Seselwa pa le travay, Seselwa pa le travay. E lekel ki met sa pei debout, si pa Seselwa? Pa la aprezan ki nou konmans ganny etranze. Nou ganny etranze pour met nou pei debout, akoz nou Seselwa pa pe travay, nou pa pe donn nou Seselwa travay. In kas sa pep, in kas nou dimoun, in kas sa lanvi, sa motivasyon pour dimoun bouz devan. Sa sistenm ki kree sa. Li ki touy sa dan tou dimoun. Sa lanvi pour leve bomaten, pour al travay, pour fer keksoz, pour tir keksoz. Oli sa dan nou dimoun? Wi, dimoun, nou sitan pa bon ki nou annan koumsa. Nou konman paran nou dir koumsa letan nou get piti, sa enn ki la i spoilt, in gate, i malelve. Be ki mannyer i vin koumsa? Mon sipoze pa konn koz Kreol. Be mon pe dir James Michel, i annan prezidan osi ki pa konn koz Angle. E mwan, mon pe dir avek Prezidan Michel egalman, ki isi Sesel, yes, se, mon anvi dir zot, in fact, sa zafer ki zot ti vwar lo YouTube, kot James Michel ti pe plant pwason lo en pye dibwa, sa ti ganny mete par Alexander Pierre, sa garson ki la. Li, si ozordi, si an 2015, nou reisi ganny en sanzman dan sa gouvernman, se gras a Alex. Akoz Alex in anmenn nou YouTube, in anmenn nou Seselwa Annou Koze. Alex in donn en lavwa Seselwa. Akoz SBC, nou napa en lavwa avek SBC. Mon a fer zot konnen ozordi ki tou parti lopozisyon dan politik, gouvernman i donn li 134 minit tou le 5 an pour li koze. 134 minit dan 5 an. Se tou ki nou, nou gannyen. Pep Seselwa, lekel Alexia Amesbury, kote i sorti, ki mannyer in ariv la? Pep Seselwa, mon'n grandi Sainte-Elisabeth. E mon'n sorti Sainte-Elisabeth, mon'n al Kenya, mon'n sibi en kantite labi. A laz 12 an mon ti sove. Bann leser ti anmas mwan, ti met mwan dan lekol. Mon'n travay dan lekol. Mon'n determinen. Mon annan sis zanfan. E kanmenm mon annan sis zanfan, mon'n determinen pour al lekol. E si ozordi mon la, se pa senpleman akoz mon determinasyon. I pa senpleman akoz mon kouraz. Si ozordi mon pe debout la, pep Seselwa, se akoz sakenn de zot ki la devan mwan in donn mwan sa sipor. San zot, mon pa ti pou kapab fer li. Mon remersi zot. Ozordi, mon dir zot, mon pa vin pe rod pour mwan vin prezidan, pour mwan vin vol zot, pour mwan vin vol zot benefis, pour mwan vin vol zot byen. Pep Seselwa, sa ki mon annan pour mwan dir zot, si mwan, Alexia Amesbury, mon dwa zot, mon dwa zot a debt of gratitude, akoz zot ki'n met mwan la. E sel fason pour mwan kapab rann zot sa det, se pour mwan, ler zot elekte mwan vin prezidan, mon pou konmans kapab pey zot sa det ki mon dwa pep Seselwa. Pa pep Seselwa ki dwa mwan. Zot pa dwa mwan ni en lakaz. Zot pa dwa mwan ni en private jet. Zot pa dwa mwan en yacht. Zot pa dwa mwan plizyer kont aletranze. Mwan ki dwa zot, akoz zot ki'n met mwan la. Sa va l'échec tout. Pep Seselwa, ozordi nou konnen ki Seselwa napa later, Seselwa napa lakaz, akoz nou annan laprev ki plizyer dimoun in aste later pour 1 roupi. E dan le zournal zot pou war kot nou demande pour de minis demisyonnen, akoz nou annan laprev ki zot in vann later pour 1 roupi avek zot fanmir. Sa bann later 1 roupi, nou pou rann zot zot roupi, zot pou rann nou nou later. En lot keksoz ankor, pep Seselwa, Sesel i en pei ki vreman, vreman ris. I annan en kantite larises. Sa larises nou pa war. Par egzanp, eski zot ti konnen ki toulezan EU i donn Sesel 10 milyon euro pour lapes dan nou delo sale? Sa 10 milyon euro, ler ou konverti li an roupi, i vin 150 milyon roupi. E sa i toulezan. Nou demann sa gouvernman, oli sa larzan? Oli sa larzan? Yes. Nou pa'n zanmen, sa, nou ganny zis sa 150 milyon roupi avek Eropeen. Zapon osi i donn nou larzan pour lapes dan nou delo sale. Taiwan osi donn nou larzan. Oli sa bann larzan? Pandan 38 an, oli sa bann larzan? Yes. Larzan i la. James Michel in kapab mont lo nivo enternasyonal. Yeah. In mont lo nivo enternasyonal. In dir ki Sesel i annan li en GDP 25 000 dolar par an. Sak Seselwa i sipoze pe ganny 25 000 dolar par an. Oli sa larzan? Oli sa larzan? Nou pe al rode. Pep Seselwa, mon fer zot mazinen, ler Morisyen ti tir Ramgoolam o pouvwar, nou ti war lo televizyon, nou ti war kot i ti annan en kof, e nou ti war dan sa kof i annan larzan. Mon bi pour zot, se rod sa lakle pour sa kof. Nou bezwen tir sa dimoun lo sa kof pour nou ganny akse ek sa kof. Nou tou nou le sa kof. Yes. Ozordi, SPUP in dir nou zot in kas lasenn dan lanmen Seselwa. Parti SPSD, mon pe dir zot, nou tou ansanm, nou pou al kas kof! Nou le akse avek sa kof! E pour nou kapab ganny akse avek sa kof, nou bezwen tir fes sa dimoun ki pe asiz lo sa kof. E mon pe demann zot pour ed mwan pour mwan fer sa, pour nou met sa lakle dan lanmen Seselwa. Parey mon dir avek Prezidan Michel, i en zafer ler en zonm i donn ou en knockout. Sa ki pli for pour en zonm anmennen, i ler en fanm i bez ou en knockout. E sa ki va arive. Ki mannyer nou'n arive dan sa rekor? Nou bezwen get ladan. Akoz tro bokou dimoun dan nou prizon. Nou annan 800 dimoun dan prizon. Pour ki rezon nou annan 800 dimoun dan prizon? Ler nou bezwen fer travayer etranze vin travay, nou bann zonm pe mor Montagne Posée. Nou annan travayer, nou pa kapab kit zot dan prizon. Zot bezwen travay pour fer nou pei avanse. Yeah. Pep Seselwa, in ariv ler pour nou fer sa sanzman. Sa sanzman mon pa kapab fer mwan tousel. Nou bezwen nou tou travay ansanm pour anmenn sa sanzman. Akoz sanzman en keksoz ki neseser. E finalman, ozordi, mon kapab dir zot ki sa sanzman pou arive. E sa sanzman pou arive akoz, mon fer zot mazinen sa pti keksoz, dan Labib, se Ev ki ti bez Adan. Yeah. Yeah. So, in ler pour en fanm diriz pei. Pa akoz sa fanm i en fanm, akoz sa fanm i annan kat kalite ki neseser dan prezidan. Nou bezwen en lider ki annan kredibilite. Ozordi zour James Michel napa kredibilite akoz in fer tro bokou akt ki malonnet dan sa pei. I ti dir nou i pou donn travayer larzan, met larzan dan zot pos. Nou pa'n zanmen war sa larzan dan pos Seselwa. Okontrer, in vin avek en sistenm taks ki'n tir 15% lo ou saler. Savedir in koz mansonz avek nou, savedir sa i malonnet. Nou bezwen en lider ki annan lentegrite. Lentegrite savedir i annan en sans e bann prensip moral. Mon demann zot, mon pa ziz James Michel, mon demann zot, dan zot pwennvi, eski Prezidan Michel i annan en sans moralite? Zot deside, pa mwan. E nou egalman bezwen en prezidan ki annan konpasyon. Mon demann zot, i annan, Prezidan Michel in o pouvwar pandan 11 an. Mwan mon pa konn okenn prizonnyen ki Prezidan Michel in pardonnen. Ti annan en prizonnyen ki ti pe mor, son fanmir ti mont State House, ti demann pardon pour son garson. Prezidan Michel pa ti donnen. I annan en lot garson ki ti pe mor. Son manman ti mont lo Annou Koze. Mon ti pran touse par son zistwar. Mon ti al ankour, mon ti demann sa garson i lib. Ozordi, kan mon pe koze avek zot, i annan en lot prizonnyen ki pe esper son lanmor. Zot in demann pardon pour li. I pa pe gannyen. Fek espere sa prizonnyen i reste vivan ziska le 6, akoz mwan mon pou tir li dan prizon, mon pou pardonn li. Nou pa konnen sa, nou pa konnen, nou pa kapab koz lo la. Ya. Nou pa konnen, nou pa kapab koz lo la. Ya. Pep Seselwa, i annan tro bokou pour nou koze. Laplipar keksoz ki mon ti a koz lo la, Flori in koz lo la, Monique in koz lo la. E mon annan ket soz pour mon dir zot lo sa bann dimoun. Tou sa bann dimoun ki'n ed mwan, ki ozordi nou'n ariv la, whether it is Alex, whether it is Monique, or Vesna, or Flori, or Jane, personn pa demann mwan larzan akoz zot konnen mon napa. Sakenn in donn son li. Ya, it's for free. Ya, personn pa. Zot travay ziska tar aswar. Zot met zot progranm lo YouTube, Seselwa Annou Koze. Flori in fer tou. I bril son benzin pour vin meet, i pa zanmen demann mwan larzan pour rann li. Savedir ozordi, ou war bann dimoun ki determinen. Nou pa bezwen donn li larzan. Nou pa bezwen donn li lakaz. Nou pa bezwen donn li de fey tol avek sis bal siman. Nou pa bezwen donn li en fridge, en kopan, en flat screen. Sa bann dimoun ki senser, sa bann dimoun ki Sesel i bezwen. Pa bann dimoun ki ou kapab aste zot avek nenport. Ya. Pep Seselwa, nou'n ariv en staz kot nou dan sa pei, nou'n ganny dir i annan plis ki 50 poursan madanm. Si zis bann madanm i debout akoz zot deside fer zot lavwa ganny tande. Bann madanm i bezwen ganny respekte. Bann madanm pa la pour ganny bate. Akoz ler mon get en madanm, i en madanm, mon pa war en tanbour. E nou, kanmenm nou pa o pouvwar, nou'n fini met, nou annan en plan pour fer en lakaz, a battered person's home. Akoz labi kont bann madanm i bezwen arete. Labi kont bann zanfan egalman i bezwen arete. So, nou pou bezwen met keksoz an plas pour fer sir ki bann madanm i pran son plas dan sosyete e i pran son plas lo nivo nasyonal. Pour le moman, mon a pas avek Flori ankor en fwa. Mon'n fini swaf, mon lagorz in fini sek, mon bezwen sigaret. Nou pe dir pep Seselwa, debout pour nou drwa. Leleksyon i arive, vot pour Alexia. Pa bezwen nou ezite, vot pour sa madanm. Sa madanm ki pou tir nou dan sa kales kase. Tou dimoun ki lo Mahe, vot pour Alexia. Dimoun Praslin la dir, Vot pour sa madanm la, dimoun zil elwanye. Vot pour Alexia, sa madanm ki pou tir nou dan sa kales kase. Si kontan nou pti Sesel, debout pour nou drwa. Ler eleksyon i arive, vot pour Alexia. Nou a reganny nou dinite dan nou fanmir Seselwa. Nou a reganny nou liberte dan lazistis ek lape.